Къамел деш ю Маршо радио. Дерриг дуьненан Ислам лиган лакхарчу кхолларан кхеташонан декъашхо хӀоьттина Нохчийчоьнан муфти Межиев Салахь-хьаьжа. Цул хьалха цо Сауди пачхьалкхах воккхавеш къамелаш дира масийттаза. Нохчийчуьрчу муфтиятан куьйгалхочун тайнаг дара Сауди пачхьалкхо экстремизмца а, терроризмца а къийсам дӀахьош лелош дерг, яздо Кавказ.Реалиино. ТӀаккха кхидӀа дуьйцу. И хилам вуно маьӀна долуш бу Нохчийн Республикерчу бусулба нахана. Цо гӀо дийр ду дуьненаюкъара уьйраш чӀагӀъе, бохуш вара Межиев «Путь» телекомпанина ша еллачу интервьюхь. Дерриг дуьненан Ислам лиган сайта тӀехь аьлла ду, цуьнан лакхара кхеташо лиган лакхара дакъа ду аьлла. Шен сессешкахь цу органо тӀечӀагӀдо инарла секретариато я лиган кхеташонан кхаа декъашхочо дан деза аьлла меттахъхьа динарг. Верриг лигин кхеташонан юкъахь ву 60 стаг. Уьш бу бусулба гӀуллакххойн, бусулба халкъийн, жимачу къаьмнийн векалш. Уьш хоржу лигин лакхарчу кхеташоно. И болх алапа луш бац. Дуьненаюкъара Исламан лига кхоьллина 1962-чу шарахь Маккахь коьрта штаб-хӀусам йолуш. Исламан лига Ӏедалх йозуш йоцу вовшахтохаралла ю. Лиган коьрта Ӏалашонаш ю Къуръан, Сунна бухехь долуш ислам довзийтар, гӀаьхьа дерг тоьаш хилар бусулбанех кхетамехь чӀагӀдар а, бусулбанех динца йоьзна юкъаметтигаш ларъяр а, кӀезиг бусулбачу нахах лаьттачу юкъараллаш терго яр а, цаьрца уьйраш латтор, церан проблемаш уьш бехачу пачхьалкхашкахь лелаш йолчу конституцин, низамийн гурашкахь дӀаяхийтар Ӏалашонца. Дерриг дуьненан Исламан лига хьехамчан статусехь декъашхо ю ЮНЕСКО олучу Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн дешарехула а, Ӏилманехула а, культурехула а вовшахтохараллан а, ЮНИСЕФ олучу дуьненаюкъарчу берийн фондан а, ткъа иштта Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн вовшахтохараллан экономикан а, социалан а кхеташонийн а. Цундела ларамаза дац Межиевна ша Ислам лиган лакхарчу кхеташонан юкъавахар баккъалла а маьӀна долуш хетар. ТӀаьхьарчу хенахь Нохчийчоьнан муфти жигаралла гойтуш вара Ӏаьрбийн пачхьалкхашкахь. Цо дакъалоцуш тодеш ду Шемахь цхьамогӀа маьждигаш. Масийттаза хилла иза Сауди Ӏаьрбийн пачхьалкхехь цхьацца конференцешкахь дакъалоцуш. ХӀораза а Нохчийчоьнан муфтис дика дешнаш олура Сауди Ӏаьрбийн пачхьалкх хастош. Масала, 2018-чу шарахь чиллан баттахь Сауди официалан «Иказ» олучу керланийн агенталло иштта яздора: Нохчийчоьнан муфтис дӀахьедина Сауди пачхьалкхо вуно дукха къахьоьгуш хилар исламна а, бусулбашна а гӀуллакх деш, къаьсттина терроризмца а, экстремизмца а къийсам дӀахьош. Паччахьан Салман бен Абдул-Азизан Оьрсийчу визит дика гӀуллакх ду, цу пачхьалкхан а, Нохчийчоьнан а уьйраш чӀогӀа хилар гойтуш долу. Марсхьокху бутт, 2018 шо. «Иказ». Нохчийчоьнан муфтис лакхара мах хадийна Салман бен Абдул-Азиз Макка а, Медине а баьхкина хьажой тӀеоьцуш къахьегарна. И къахьегар хӀора шарца алсам долуш хилар билгалдоккхуш. Гарехь, Нохчийчоьнан муфтис Сауди Ӏаьрбийн пачхьалкх дикачу агӀор хьехош хьегна къа тидам ца беш ца дитина Маккахь куп тоьхначу Дерриг дуьненан Исламан лигин лакхарчу кхеташоно.